Easti. Am avdzatã, lali, di niscãntsã rãmãnj, nu nj-grea cu fortsã. Fortsa easti zbor di a nostru? Shchiptarã. Di a nostru. Shchiptarã, ma di a nostru, tãto? Nu, shchiptarã. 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 Nu grea cu fortsã. Nu grea cu fortsã. Zbohlu sutsatã. Cum? Sutsatã. S-fãtsem unã sutsatã. S-fãtsem unã sutsatã. S-fãtsem unã... Unã adunari. Da, unã adunari. Unã adunari. Sutsatã. Ia, facem sots, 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 sutsatã. Sutsatã. Da. Zbohlu urtacu. Urtacu dzãtsea suma, tsi ori... Nãpoi atsel easti. Sineteru. Sineteru. Atsel e nãpoi. Fucurina tsi easti? Cum? Fucurina. S-aprindem fucurina, un foc njic. U dzãtsem fucurina? Foc njic. Ma foclu tsi lu aprindem nãpoi di chinushã, di cãrbunj tsi ari. Di cãrbunj. Atsel, foclu di cãrbunj. Vã tati, tsi s-fatsi atsel cãrbunj. Atsel cãrbunj. Umiliti. Yini di chinushã. Shi u badz oia tu mãnatã oia, nu? Shi ia un cãrbun di la gheli tsi ari foc, lu badz oia. Shi nu ti ardi. Shi nu ti ardi, cã e chinusha, o? Shi u duts la casa ta, aprindz foclu. Atsea easti. Lu tsãnj ashã tu mãnatã. Tu chinushã. Tu chinushã, ma tu va, tsiva paghi. Ori tu chinushã, cã dusi un ciliman, ta s-u shtii tini, dusi un ciliman la un aush, cãfta foc, lu trãcu tatã-su, cu zeam di foc, la gheli. Da. Shi dusi cilimanlu shi nu avea loatã cu gheli, cu neasta, iu s-u bagã. Shi am nea chinushã. Shi dzãsi aushlu: „Io cum s-tsã dau foc, shi ma iu lu badz foclu?” Ia foclu, s-lu bãgãm di chinusha, aua, shi un cãrbun pi chinusha, nu. Aushlu tora eara di 80 di anj, nu shtia cã... Nu shtia. Nu shtia. Shi mã dzãsi la un ciliman njic. Aha. Ia, sore Victor. Cã ta avets. Aduchii, lali, aduchii, lali. Ghini. Da, da. Ghini. Ghini. Cum u duts? Suntrets? Foc njic. Foc njic. Ne. Pãrpãshorlu, lali. Pãrpãshorlu, dzãsi ghelu. Ia dzã-nj, lali, nãpoi. Pãrpãshorlu. Cãndu amãna muta, cãndu amãna pena, pena tu vatrã, amãna loclu shi dzãtsea cilimanlu: „Bagã shi un pãrpãshor.” Atsel, unã penã njicã, tora unã bucatã njicã, u bãga tu chiosh, shi u mvãlea cu circhelu, s-cutsea. Shi cãndu u scutea, disfãtsea pena, s-cutsea, atsel pãrpãshorlu u loa, atsel tsi dzãtsea a mã-sa: „Bagã un pãrpãshor.” Bagã un pãrpãshor. U loa shi u bãga. Unã penicã njicã. Unã penicã njicã. Njicã, vedz, ca ti pari. Sfãriciu. Sfãriciu, logic, pari. Sfãriciu easti, sfãriciu easti un tsi fãtseam ashi, tsi... Lu dzãtseam di frigãra. Ala, unã cheli aruptã, s-arupea, unã cheli tsi s-bãgam lapti, nu? Fãtseam un sfãriciu cu unã... Ca vie. Unã handachi, unã vie, frigã, frigã, shi u bãgam aclotsi shi u ligam. Tac, u ligam, ta s-nu fudzea laptili, nu? Atsea di lemnu u chimam sfãriciu. Sibeti, tãto. Lali. Sibeti. Tsi zboh easti? Sibeti. Aformia, etia. Sibeti easti, avem unã sibeti s-nã adunãm. Yini di la Shchipia zborlu, sibeti. Sibeti. Aclo tsi nã minduim. Nu e ca armãnj. Nu e pi rãmãneshti. Nu e ca armãnj, sibeti. Yini, ma nu shtim cum s-dzãtsem rãmãneshti, nu e ca. Shi avem o felicitã. Toti ta s-nu hibã. Rãmãneshti. Sibeti? Sebep, dzãc. Dzãtsea, kemi sebep, suntu. Sebep, kemi sebep, ma poati s-hibã shi di la rãmãneshti, u loatã Shchipia, cã shtim tut. Nu shtim cã iu ari originea, easti sebepi, ma... Ai sebepi, e ca di Albanica, di tsini? Cã shi Albanadzea dzãc, kishim sebep, vrem, nã adunãm aestã noapti, dzãc, avem sebepi. Avem sebepi, nu s-bearã eu, s-isuseascã ficiorlu, s-isuseascã feata, lji dzãc sebep. E aformi, putem s-dzãtsem, etia, ne, ca Gretsia, cum dzãc Gretsia. Dzãc, ne, lji dzãc sebep. Ashi Albanadzea, shi rãmãnjlji, shi rãmãnjlji dzãc cã avem sebepi aestã noapti. S-isuseascã ficiorlu, s-isuseascã feata. Altã ntribari. Da. Apã limbidã. Apã limbidã? Apã limbidã, apã limbidã di tu izvur, nu cã tulburã. Nu cã tulburã. Nu cã tulburã, apã limbidã. Di tu izvur shi e limbidã. Cum zvoami di tu izvur. Di tu izvur, cama di hima, dapoia s-tulburã. Mucaeti. Shi mucaetea yini di la Shchipi, mucaeti, fã-ti mucaeti, dzãtseam noi, fã-ti mucaeti. Ma dzãtsea shi elj, shchiptarlji, bëhem mukajet. Nu dzãc elj, nu dzãc, nu. Aestã easti di-a noastrã, easti mucaeti. Ashi, ne, lali Ianachi, di-a noastrã nji s-pari, aestã easti di-a noastrã. U dzãc tuts Migidonjlji. Mucaeti easti ashi. Mucaeti easti ashi, easti aclo. Tora ai un lucru ti ftseari. Dzãsi, nu lu fac, tsi, nu lu fac, nu lu fac. Ma ta s-ti fats mucaeti, va dzãcã, ta s-ti fats mucaeti, s-ti scots. Aha. Ta s-u fats, s-nu u lash ti mãni. S-nu u lash ti mãni. Aduchi. Lucru, fã-ti mucaeti, fã-ti mucaeti, cã tsi s-u fats mãni? Aha. Poati s-hibã rãmãneshti, poati s-hibã rãmãneshti. Easti ca di armãnj, ca di a noastrã. Ca e, nji s-pari, easti di-a nostru zboh, lali. Ashi, mucaeti. Un alt zboh, lali, tsi lu am avdzatã di multu putsãnj. Tu sendrã. Tu sendrã. Fetili, fetili tu sendrã. Tu sendrã. Tu sendrã easti tora cã ti bagã unã, ta s-u... Ori nu shtii, nu shtii, sendrã, sendrã, ca tu inati, nici eu. Nacã easti sinagonismos? Sinagonismos, cum dzãts tini, ala, aestã sendrã easti ashi, s-ti bagã un, ti cãrteshti, ti tsapã un. Ti tsapã, e? Dar s-ti acats cu un, pur shi simplu, s-fats unã ghea, ti bagã atsel tu sendrã, ti cãrteshti. Aha, cãtse am avdzatã la un cãntic di Migidei, gol la atsel cãntic, ori scãpatã atsel zboh. Cu sendra voi ti u s-nidzets la bisearicã, cã nu shtiu ashi cum dzãtsi cãnticlu, vã lãxits cama ghini di tuti, unã cu alantã. Unã cu alantã. Intrã tu sendrã, cai e ma bunã. Cai e ma bunã, tãto, e? A njia nji s-pari cã atsel zboh easti sinagonismos, tsi dzãc. Sinagonismos. Cai u s-easã, u s-astreacã alãntui. Cãtse shtii ma bun di mini, tati, sendra, ti-ahtãnea. Ashi nã spusi shi altsã armãnj. Easti, easti. Deci cã vrem s-dzãtsem, nu shtim cã cum s-u fãtsem shi pi ghini u duchim, cã cum s-u duchim ca gretslji. Nu, nu shtim. Pi ahtari vahti. Pi ahtari vahti easti... Pi ahtari chiro, pi ahtari orã. Pi ahtari orã. Pi ahtari orã. Pi ahtari vahti nu bem cafei. Ora easti armãneashti. Tamam. Ora easti armãneashti, shtiu. Curatã armãneashti ora. Shi vahtea easti armãneashti zbor, tamam. Pi-stã vahti va s-bem cafei, ashi. Pi-stã vahti. Mea lu-acãtsã itia. A, itia e, s-u acãtsã, s-u acãtsã. Ia dzã-nj, lali Nachi, tini. Itia easti unã lãngorã tsi, diparti di casã, u trec njitslji, protlu u trec cãndu suntu njits. Ne. E itia. Shi shtii, dzãtsea s-mundã tot. Noi dzãtseam itia. Itia. S-ti acatsã itia. Versu lu-acãtsa nevriclu, inati cã lu-acãtsa, ora lu-acãtsa, itia, tsi. Nu, nu, nu. Easti, tsi nj-ari dzãsã unã dadã, easti zborlu tsi ti acatsã, easti lãngora tsi ti acatsã trãmurara. Trãmurara. Epilipsia, tsi dzãc tu Gretsia. Epilipsia, da. Shi itia easti ashi, ashi cum dzãsi Nachi, ghini, nu shtiu, ghini, Nachi, ama ma ti acãtsã itia, poati s-cadz shi tu la grãmini, s-ti sãrui di... Tamam. Poati s-cadz shi n foc, s-ti ardz. S-vatsãnj sinea ta. S-vatsãnj sinea ta. S-vatsãnj sinea ta. Acum, da, ducheshti, ta s-... Am avdzãtã la aush, la Gramoz. Ne. Tsi-a fost el? Tsi-a fost el cã s-acãtsã? Atsea e, acãtsã itia, atsea. Da. Cã s-acãtsã, atsea. Am avut mini aclo, eu lucram tu ducheni, ok? Eara unã featã di horã. Vinea atsea. Eara lãndzitã, u-acãtsa itia ashi. Shi vini ta s-frãngu, nj-da lechi. Nu lji frãngu mini atseli lechi. Fudz, dzãc mini, cã nu am, fudz, dzãc, afarã. Dzãc mini. Shi unã cãtseari fatsi shi aclo, cara s-murzi, shi unã deri fatsi padi, bop! Shi la cotul, ma... Easti un toc, atsea. Eu lucram mini. Shi ahurhi trãmurara, ale? Ahurhi trãmurara, ashi, shi shutsã ocljii, ashi, shi s-fesh, mi, dapoaia bãgam cheia ntr-unã mãnã, vrea hirta ta s-lji tragã. Bãgam cheia ntr-unã mãnã mini shi, o, viri, dzãc, vini pi sini, da. S-sculã shi vini pi, ne. Vini pi sini. Ne. Atsea e itia, atsea. Altã ntribari. Ntreabã. Lu-acãtsã zeglea? A, zeglea, atsea muscã njicã. Zeglea, da, nu tsi mãcã boilji, tsi mãcã calji. Musca atsea ma njicã. Muscã, da, muscã. Ari dauã, trei soi di dãvan, aestu. Dauã, trei soi. Atsea njicã dip, atsea. Muscã. Unã soi mãca boilji, boilji. Ne. Atsea s-rusea boilji, u scula coda sus shi ma s-u nidzea la vãr reu, shi s-intra tu prãpãsuri, tu pãduri, ta s-scapã di muscã. Ta s-scapã di muscã, nu, shi s-surupa, s-surupa. Fudzea, nu ntriba nitsi di pulean, nitsi di tsiva, easti. Ti-atsea dzãc cu ti alantsã, cã tsãneshti, lu-acãtsã zeglea. Zeglea boilu, dzãtseam, zeglea boilu. Boi grãtsãneshti. Cã atsea muscã poati s-yinã shi tu nara calu, ma nu fudzi calu, lji fatsi pruf, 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 cu nerli. Suflã nara. Shi u-aleapidã, ma. Boilji nu, nu, nu. Nu aravdã dot. Nu. Suntu boi, dzãc, nu lã talji. Shi grãtsãneshti boilji, cã nu lã talji mintea, tu grãtsãneshti. Calu ari shi cu tsi s-afireascã. Ne. Coda calu, ushor. Easti tsi fap, u fatsi shi agiundzi pãnã la zvercã. Fap di altã parti shi agiundzi la urã. Ma intrã tu nari, curse, curse. Cu neri u fatsi fu shi fudzi. Bou nu u-ari coda, ma u-ari shcurtã. Shcurtã, nu, nu fatsi coda. Bine, mai ghini. Alti ntribãri, alti ntribãri, Stefan. Trabeti. Trabeti, aestã easti, cum ai tini, trabeti easti. Nu mini. E ca tara trabeti. Tini. Da, ελαττώματα, τα χούγια. Ελαττώματα. A tini ai trabeti, eshti multu fronim. Greshti, nu greshti, nu aravdzi. Mini am Gheliu, pi exemplu, Gheliu aravdã. Mini nu aravdu. Nu am trabeti ta s-aravdu. Nachi nu aravdã ca mini, Gheliu aravdã. E trabeti a lui, ma. Aha. Armãneashti. Easti trabeti a lui, dzãc, da. Trabeti. Greshti multu. Ashi easti shi dzandzili. Unã soi, dzandzi. Dzandzili suntu dzandzari. Dzandzari. Ari om dzandzar. Ari mulari dzandzarã tsi minã clotsi, ari om dzandzar tsi nu fac dot zbor cu nãs, cã-i dzandzar. E sigur. Om vendisu. E? Om vendis. Vendus. Vendus. A, om vendus, om serios, serios. Eu vidzui un bãrbat adzã aclo pi tavulinã, eara vendus bãrbatlu, ti muljeri vendus. Ma nu eara ca vendus, yini di la lexi albanica. Vendus. Vendus. Aha. Shedi tu loclu a lui, nu s-minteashti, nu s-minteashti. Ashi cum prindi, nu easti luvos, nu easti. Tsãni pi loclu, tsãni pi loclu. Tsãni pi loclu a lui. Sta serios, nu zburashti geaba. Aha. Greshti cãndu lipseashti. Aha, aduchii, aduchii. Zborlu vali. Nesh n vali. A, vali, tora, vali. Di tsi nj-ari spusã a nja baba, easti reu atsel njicu. Reu njicu. Aclo. Reu njicu. Tu reu atsel mari, nu, nu, aclo, aclo nidzem shi lãm vali. Ma tsi e atsea vali? A? Tsi e vali? Vali? La stranji. La stranji, ti alãxeshti acasã, nã alãxeam acasã. Spuni, tati. Ia dzã-nj, tãtu. Cum nchisea ti vali? A? Cum nchisea ti vali? Ia ashteaptã niheamã, ia ashteaptã niheamã.